Buang ni mă mui ê thê tơ mơ̆ng ni, pă taon ê. Mơ̆ng ñu tơ tŭ nah hlâo ni, nah. Kơ kon hrŏ nah ni. Hrŏ nah. Ơ, mẹ mẹ mẹ. Ơ, mẹ mẹ mẹ. Ơ, mẹ tong tong neo mẹ. Đa sa ha. Sŏ đĕč na. Sŏ năng wa. Kơi git ha, mông git ha bre, ne sŏ wa. Chen to to ha ta. Rŏ ma kơi. Djơ̆ nŭ pơtô hai ba hơp, ba hơp. Thâo lah, kar ih mơ̆n dah, thâo lah. Sa mẹ bơn. Bang wa. Bah. Arăng ngăn nê. Tŭ tui lah arăng ngăn nê. Ui, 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 ui. Ơ, mẹ mă. Hăng hă? Ơ. Tăk đê hăng kơ hăng, bang hăng hă? Al al hă? Bă kian lah kơ lah. Kian tơ, mă brăng tit. Tua mẹ na, tua. Thơ arăng wa mẹ pro nê, ka ƀuh YouTube ôh nê, mẹ pro nê. Ê, hloh lah ha nŭn nê mẹ. Ha bok klâo. Ha bok klâo. Hloh lah ha dua tâo. Ñu găp ha bok. Ha bok mẹ. Thi mă lĕ nê, nê, thi mă. Lĕ klâo tâo, tĭng ha bok klâo nê, klâo tâo. Bong ah. Čĕ jeo đĕč, hăng win nê. Yă nê bong sam nê. Bong ah, bong sam ah. Hơi ha bong ah. Mơi nê thâo ha sam ta mơi nê. Krap tĕk ha. Nê, ñu ngă tơ ñu pơkŏn nê tơrah. Nê, tơm ƀô̆ yŏng dê ta nê. Bong sam nê. Năng nê hia, ñu bong pơgih hơm nê. Hai arăng ih, mơi ngă pơh măt ơ. Hai ngă pơh sêng biă. Ê, hui bô̆ lŏ dŏ ĕp nê. Nê, yang mă phung biă. Mă kơ ñu. Yang phung biă. Yang jurah nê, thang čin nê. Thang čin hmâo ñăm jurah ya. Nă pơla. Tơ, nă lĕ đa rai kơ lah. Ƀơi ah, arăng kơm lĕ mă ai nă, ƀơi ah. Ha čang wai kơ tih nê nê. Yang atâo ta, thế giới năm kơm lĕ ha gĭt mă mă nê. Nă đĕč. Ôi, alo. Ba. Em ơi, con ba làm quen là nhà nôn cơ, chị ba ý. Nôn chị nè. Bạn nhà chị là Salvat. Chị Treo. Ñu čang lĕ čĕ thâo blĕ bui khŏm lŭk nê. Nă blĕ ih, blĕ ih, nă blĕ ñă, blĕ ñă kơ ñu nê. Salvat nê. Sandi, sandi, hă, ê, hă? Tan yun. Anh kia lĕ, na em nghe wa. Tan yun, cái tắc lĕ ya răng wa. Wa, mă ƀai. Lĕ na đi teh, đi rô, jak khŏk na hoang, na. Alah. Dŏ ngan teh, yua yak đi. Ba lĕ, đi lĕ, hem dah mai, hem dah, ya, dah. Ơ, mai, lĕ. Dah mai, ya, lĕ. Anai ñu đe dŏp thô mi uê ngô. Đe dŏp pô ñu. Bai ñăm mi čah năm mi. Wah ni, hi. Dăng bor, dăng joh, dăng. Ba alek dik run, dik run. Bai ñăm mi. Ngă klă na. Mlâo, mlâo ñu lăng na. Pĕ pô mrăn pô ih. Ui, djai. Tip ôh. Mă đe bai hi na pô čukut đe dah. Tŏ năng bai hi. Điện thoại, karun jing, dŏ jĕ pô. Čem mă pruk, pruk. Bai. Ui, djai, mă tip ôh. Ê, hi na. Đậu ra. Arăng thâo đậu thế vậy. Klâo đe. Hai đe, hai đe ñu lĕ. Mơ̆ng đĕ ê. Mă virus ñu plăng gal mă lĕ lăm lah. Ñu ƀiă kơ pơklot anai. Wĭ wĭ ta. Wĭ kơ tơ̆ng. Ñu lĕ Việt Nam, ñu lĕ hơi đa. Đa djai ñu lĕ. Lĕ.